Yab'ixal ixim kotxutx ixim. Jun ab'ix yib'an ixim kotxutx ixim k'al no' tx'eken. Yet payxa max ek'taxtoq yib'an q'inal, max taqaj kotxutx tx'otx', max jay jun miman wajil, jab'jab'ilxa k'al max yun k'ayil yinatil ixim kotxutx ixim. Tol axa sxe' ak'un chi lotoq heb' anima yuj wajil, ma wal axka sxe' an keney, sxe' an tzoyol, ma junoqxa ak'un tol chi je' sloji. Kaytu' xin max yun yek' k'al el k'u yuj heb', palta tol ay jun k'ual, jun cham icham, tol chi toj mulnajil b'ay q'ansanlaq, lanan sb'eyi, kax max ok sat yin juntzan no' tx'eken tol ayok yul sb'e. Max yiloni tol ay jun no' iqb'il jun sat ixim yuj no'. Max yiloni tol ch'elol no' yul jun ch'en ch'en. Palta tol a no' etb'iej k'am tzet yetal iqb'il yuj no'. Max meltzoj yin aymanil b'ay sna. Max b'et yalon b'ay jun syuxhtaq yin skawanil heb'. Max toj yilon heb' xin b'aytal chi elol no' tx'eken tu'. A yet max apni ok heb', max michaj sayon ek' heb' b'aytal ay no' tx'eken iqnej ok ixim sat ixim tu'. A yet max ilchaj no' yuj heb', max mitx'on aj heb' no', kax max k'alon ok heb' an ch'ech yin snan no'. Tol ab' a yet payxa tu', a no' tx'eken toq'an yayji no' axka junoq an sat ub'al. Xew tu' max ya'on ay heb' no' sat tx'otx' kax max ek'ok no' yul yolanil ch'en ch'en. Palta tol max lajwi aj stel an ch'ech, kax max ok sut'naj an ch'ech yin snan no'. Axa yet max elol no' tol t'uxan xanej yayji snan no', kax tol jay k'otan ch'an sat ixim max elol yuj no'. Tol exhnej 13 heb' sat ixim ixim max elol yuj no'. A jun ti' kaw wal miman tzalojk'ulal b'ay heb', kax max michaj yi'ontoq heb' ixim sat ixim tu', kax max yawon ay heb'. Tol a yet k'amto poj sat xim, satlaj ak'un ma sxe' ak'un chi lotoq heb'. Palta a yet max skan sat xim, max ok mimeq loj. Kaytu' xin max yun titkan yichb'anil no' tx'eken, tol a tinani' t'uxan nej yayji snan no'. Tol a yet payxa tu' toq'an yayji no' axka junoq an ub'al. Kaytu' xin chun lajwi jun ab'ix ti'. Jab' konab'al chi ji' kanoq tol a ixim ixim miman yelapnoq xim yin koq'inal, kotaynejeq xim, yujtol ta k'am ixim k'am k'apax on ayon ti'. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.